Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 27, 5 months, 2025. Da·ode, na·simangna mijalni result-demo, mijalni result-de na·simangna 71 kal·a. 71, second-ode 20 kal·amo. Second-oba, first-oba na·simangna mijalode namen success ong·ja. Da·alo anga na·simangna an·tangni hisape dongiminko na·simangna on·atgenmo. Na·simang kal·e niaibo. Da·alde kal·e nina gita man·gen na·simangna. Anga angni target-ko na·simangna house two-niko direct number aro hit number na·simangna on·atgenmo, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Haida ian na·simangna da·alde angni hisapni gita kal·ani chance dongamo, kal·naba donga. Haida kal·genma kal·jama, indiba angni hisapni gitade chance dongamo. De, da·ode anga na·simangna house-tara badiako ra·na nangachim, na·simangna anga on·atchenggen house aro ending-rangko. Je mandean na·simang angni video-ko namnika, channel-ko subscribe ka·e donbomo. Mijalde na·simangna ian skanggipa antini kal·chengani sal, Sombar salo anga na·simangna success ong·e man·jajok. Haida da·alrang na·simangna success ong·genma ong·jama. Na·simang namnikode ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode da·alni house-ko on·atna skang anga na·simangna mesokataha. Ian na·simangna mijalode, mijalni result-de 71, 20 mo. Da·ode, da·alni house-de, da·alni house-de na·simangna anga main-ko on·atenga. Na·simang ra·e nina gita man·aigen. 3-ko ra·bomo, 3-ko ra·bo. 3-ni value-ara 8. Ending-de, ending-de na·simangna main-ko on·atenga. 6. 6-ni value-ara 1. Da·ode 1 mo. Da·ode na·simangna uniko ra·na gita man·gen. Uniko ra·na gita house aro ending-oniko na·simang tarie kal·na gita man·gen. Aro je mandean house ra·na sikenga, da·alni bako ra·nakode na·simang 3-ko main ra·bomo, 3-ko main ra·bo. Aro na·simang 8-kode normal-o ra·na gita man·genmo. Je mandean na·simang ending da·alo ra·na sikengachim, ending-de 6 ending-ko na·simang main-o ra·bo, hit-o mo, hit-o ra·bo, aro 1 ending-de repeat ong·a, na·simangna ikode normal-o ra·skana gita man·genmo. Angni hisapni gita na·simangna 6 man·amo, 6 man·ani gimin na·simang 6-ko hit number-oba kal·na gita man·aigenmo. Je mandean na·simang house two-niko indakgipa house-ko kal·gengonode na·simang 6 ending-ko doneming hit number kal·na gita man·genmo. De, da·ode da·alni house aro ending-rangko na·simang skanggipa unikode 83, 38 dake kal·bo. 16, 61, 86, 68, 13, 31, 36, 63, 81, 18 dake kal·na gita man·gen. Mo ino ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na sikode man·aigenmo. Je mandean na·simang uniko tarie kal·na sika man·aigen. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangkode na·simangna on·ataha. Da·ode anga na·simangna pair number-koba mingbonga select ka·e on·atgenmo. Na·simang pair number-ko kal·nakode, all pair ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna pair number-kode mingbonga select ka·e ra·bahamo. Da·ode na·simang unikon ra·na gita man·gen. Je mandean pair number da·alni bako ra·na sikenga, na·simang all pair ra·na gita nangjawamo. Anga na·simangna mingbonga select ka·e on·atgen. Je mandean na·simang pair number-oniko hit ka·e kal·na, minggniba anga na·simangna select ka·e on·atkugenmo mingbongaoniko. Ian na·simangna da·alni pair number-de 33, 55, 66, 88, 77. 77. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 77-ko on·atenga. Angni isapni gitamo ia 33-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·genmo. Isapni gita, angni isapni gitasa na·simangna on·atenga. Da·ode na·simang direct number-nikoba ra·angskana man·gen. Da·alni direct number-ko anga na·simangna all pial ra·na nanggija gita na·simangna da·ode pial number-ko anga on·atahamo. Da·ode direct number-ko anga na·simangna 1 house 2-niko select ka·e ra·baengamo. Je mandean na·simang 1 house 2-niko direct number ra·na sika ra·ebomo. Ian direct number-de anga na·simangna 13, 15, 16, 18, 17. Iako ra·na gita man·genmo. Ia 17 da·ode na·simangna, unikode ia 16-ko ra·e nibo, ia 15-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna on·atengamo. Je mandean direct number-o na·simang 1 house 2-niko ra·na sika, select ka·e ra·na gita man·gen. Aro na·simang je mandean ra·na sika, iakoba kal·gija ro·otenga, 10-koba na·simang ra·na sikode man·genmo. Anga mingsa na·simangna iako uiatenga. Indiba angni isapode na·simangna 10-de man·jan, indiba isapni gita na·simang ra·e nina sikode 10-koba ra·e nina man·aigenmo. De, iade anga na·simangna mesokatengasa, 10-de ra·na kusi ong·ode ra·bo, ra·na kusi ong·jaode ia angni isapko na·simangna ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode da·alni hit number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni hit number-de anga 2 house 2-niko na·simangna select ka·e ra·baa. 23, 25, 26, 26, 28, 27. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode angni isapni gita ia 25 ming ia 26-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode anga na·simangna jumangko aganatna singamo. Jumangde indake angade nikja, indiba angade ia changde nikjamo, indiba saksa mande indake nikana, mijat da·sio angna aganengamo jumang. Saksa mandeara me·chikmani oko dongako nikenganamo. Me·chikmani oko dongengako nikengana. Da·ode ia oko dongako nikode, skangode angni isapni gita 25 kal·rongamo. 25 kal·ronga. Aro 52 dake kal·bo na·simang. 25, 52, 26 aro 52, ultaodemo 52 aro 62. Ian dake kal·na gita man·gen. Ian na·simangna oko dongako nikode, bi·sade gni ong·aia. Na·simangna ma·gipade bonga ong·aimo. Basakobade na·simangna ian skuba kal·a. Ia oko dongako nikode 9-ba kal·rongane. 9 house, 9 ending kal·na gitaba man·gen na·simangna. Isap bisa na·simangna on·atenga. Indiba ra·bonide ong·ja. Je mandean na·simang angni jumangko pe·e ra·na sika. Saobade na·simang saniba basakoba bandake jumang nikengnaba donga. Na·simang pe·e ra·e nina sikode man·gen. Indiba angade an·tangde nikjamo. Mijatamde anga an·tangni jumangkode aganatjaenga. Indiba saksa mande angna da·sio aganamo. Uni pe·e nibo na·a, da·alde jumangara indake nika, nambar ra·e nibo niming aganamo. Inasa angade na·simangna aganatenga. Aganasa aganenga maina an·tangde jumangde nikjamo. Jibongbo na·simang pe·e ra·e nina sikode bi·sade gni ong·aigen aro ma·pangde 5 ong·genmo. 2, 5. Na·simang iko ultae ra·e nibo 2, 6, ikoba ultae ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni videode rangsan isiba sakantikon mitela.